او برے مارا روچی یا لوکیشن یا مارا سرکن، اے وڑیں، آ وڑیں، وتی منی رہبر پسے گاریں، نزاں اچی جسے گاریں۔ او نزاں بندے سرے تمپا۔ بندے سرے تمپ ادا چگوگیں، نزانتے کجائیں؟ واب تمپے گیں۔ پدا ما دگی جگائیں، ما نذرآبادگیں۔ نزاں بندے سرے تمپا وتی جندے گسے گاریں۔ شعر اے وڑائیں کہ دگہ لتے بنداں، اے وڑاں، منی اے انوں ما مردم شماری جو بوتگ ات، ہمے دوران ما لکھے۔ من سپروائزر سرا گوشت اے وڑاں کہ منی رہبر پسے گاریں۔ او، منی رہبر پسے گاریں، نزاں اچی جسے گاریں۔ او، برے مارا روچی یا لوکیشن یا مارا سرکن، اے وڑیں، آ وڑیں، وتی منی رہبر پسے گاریں، نزاں اچی جسے گاریں۔ او، نزاں بندے سرے تمپا۔ بندے سرے تمپ ادا چگوگیں، نزانتے کجائیں؟ واب تمپے گیں۔ پدا ما دگی جگائیں، ما نذرآبادگیں۔ نزاں بندے سرے تمپا وتی جندے گسے گاریں۔ واقعی۔ اے وڑیں مردم ایر لوٹے۔ منی رہبر پسے گاریں، نزاں اچی جسے گاریں۔ او نزاں بندے سرے تمپا وتی جندے گسے گاریں۔ ہو۔ او گریب و گژنگے چلا، گریب و گژنگے چلا مدامی باکسے گاریں۔ واہ۔ او ہچی نی نا۔ ہاں۔ گریب و گژنگے چلا مدامی باکسے گاریں۔ او نزاں ہچی جسے گاریں۔ منی رہبر پسے گاریں۔ ہو۔ او کتگ ما بے چراگ ڈنوک۔ شتگاں وت تربتاں نشتگاں، بیا ادا مردم شماری کن، ما نام لکھ، دنیا ء ناماں بلکاریں۔ من گوت کتگ ما بے چراگ ڈنوک۔ ہاں۔ کسے مرتگ، کسے گاریں۔ واقعی۔ ہاں، لتے مرتگ، تو شے بیا ادا مچین، اے بے چراگے۔ ہاں، واقعی۔ ادا چیا مچین مردم مان بکنیں؟ وش تو مرتگین ہم مان بکنیں۔ وت شتگاں تربتاں نشتگے۔ کل درائگا مردگاں کارے ہمیں دکال کنے۔ او، کتگ ما بے چراگ ڈنوک، کسے مرتگ، کسے گاریں، او۔ او، منی رہبر پسے گاریں۔ نادل جان، نزانت چی جسے گاریں، او۔ واقعی۔ وتی جندے شوہازائیں۔ وتی جندے شوہازائیں۔ وتی جندے شوہازائیں، گوشے میرے پسیں گاریں۔ وتی جندے شوہازائیں، گوشے میرے پسے گاریں۔ او منی رہبر پسے گاریں، نزانت چی جسے گاریں۔ منتواراں شمے توجیل والا۔ مہربانی، مہربانی۔